Tamang-tamang, ini katong maso di konten Kaka Solusi. Kaka Solusi pung judul malam ini ni Malam Batukel. Oke, tamang-tamang, ikuti sa Kaka Solusi pung Malam Batukel. Kaka Solusi mo tanya Kaka Solusi tamang, karna memang katong kan su batamang dari paleng lama ni to. Dari kacil, katong su batamang dari kacil. Kaka Solusi mo tanya dia, dolo kacil-kacil tu carita apa? Carita legendaris orang Ambon. Carita legendaris orang Ambon yang katong paleng taku kacil-kacil tu apa? Apa? Kalo beta sih Nene Luhu. Nene Luhu. Nene Luhu tu. Ada barapa dolo? Ada macam-macam, ada apa-apa sa. Nene Luhu, apa lai? Itu sama kali kalo beta, yang beta ingat sampe skarang itu Nene Luhu. Batu Badaong. Batu Badaong, iyo. Ya, Nene Luhu, kalo Nene Luhu tu bagemana? Dolo kacil-kacil se dengar akang carita bagemana? Dolo kacil-kacil itu kan katong bermaeng siang malam, katong bermaeng. Dolo kan kalo kacil-kacil bermaeng itu kan, kalo siang hari kan harus tidor, tidor siang apa itu dapa suru. Tapi katong seng, nekat loncat jendela bermaeng. Ya. Tapi pas baku tatumbu deng ujan panas to, ujan panas itu. Kan pasti orang tua marah kalo bermaeng di ujan panas to. Iya. Dong su mulai panggel katong, su pukul, baru su bicara deng Nene Luhu, akhirnya mulai dari situ katong su mulai terprovokasi, su mulai taku. Apa yang se tau tentang Nene Luhu tu? Maksudnya se yang kacil-kacil tu se pikir Nene Luhu tu dia model kaya bagemana? Pokonya sama deng di felem-felem Indonesia, horor-horor ini lah. Oh, setan-setan bagitu. Karna carita dari orang tatua tu, kalo ujang-ujang panas tu dia pasti bajalang cari ana-ana kacil bagitu to. Makanya se taku. Tapi pengalaman itu, tapi carita itu kira-kira akang batul ka seng? Nene Luhu tu kan itu kaya carita apa ni bagitu, carita daerah orang Maluku to. Akang kaya carita daerah orang Maluku. Sampe skarang ni beta balong tau kata akang pung apa ni, kaya bagemana. Akang pung asal usul carita, akang pung carita pertama sampe itu balong tau, beta balong tau. Nanti kalo ini tamang-tamang dong, kalo merasa tamang-tamang dong tau, nanti tamang-tamang dong komen di bawa situ saja. Batu Badaong. Batu Badaong tu jua beta paleng taku lai. Itu tu kaya macam dolo tu beta biasa biking-biking, ala kapala saki, ose su tau dari beta pung kuli ni saja, ose su bisa tau kalo beta ni bapa kami e. Siang panas, ujang panas jua baru beta tetap kaluar bermaeng. Itu tu Batu Badaong tu beta paleng taku gara-gara itu beta fader yang carita. Beta fader tu bilang, jang pernah se biking mama manangis. To Batu Badaong ni. Jang se biking mama manangis, karna kalo se biking mama manangis, otomatis kalo macam mama sampe pigi di Batu Badaong, Batu Badaong talang mama, se seng dapa mama lai. Iyo. Jadi beta kaya macam rasa kaya, dari situ tu beta kaya rasa bersalah lai, beta kacil-kacil jua su pung rasa lai, anjir. Rasa bersalah, ya sudah, iko orang tatua pung mau sa. Tapi sampe skarang beta seng tau akang asal usul bagemana Batu Badaong itu. Beta jua sampe skarang beta seng tau akang pung asal usul bagemana. Beta jua dolo bagitu lai. Batu Badaong. Sampe manangis minta ampun di mader pung kaki. Iyo. Batu Badaong tu, itu Batu Badaong. Carita-carita bagitu. Tapi memang dong pung drama su biking katong terharu lai. Tapi itu cerita rakyat kayanya. Iya to, cerita rakyat. Cerita rakyat. Itu bukan sambarang carita, sampe akang pung lagu ada tu, Batu Badaong. Sampe skarang beta balom tau akang kebenaran bagemana. Deng beta seng tau akang pung tampa di mana, Batu Badaong. Sudah, katong tinggalkan Batu Badaong. Sakarang katong maso di yang apa, beta mo tanya-tanya se lai to. Karna memang ale ni kan yang paleng sadap di Ambon sudah, ale sudah ni. Beta mo tanya-tanya se lai. Ose lia perbedaan dolo sadiki, apa, katong sadiki tarik ka balakang. Ose lia perbedaan kaka-kaka kompleks yang katong deng yang katong sakarang ni su jadi kaka-kaka kompleks ni. Ose lia masa-masa yang paleng nakal tu kaka-kaka kompleks yang katong pung kaka kompleks ka katong-katong ini ni? Nakal tu, nakal, biadab, samerlap, pokonya akang jadi satu tu. Kira-kira masa-masa mana yang paleng ose lia akang tu paleng rasa bagemana? Dari dua perbandingan itu tu. Mana yang paleng nakal skali, mana yang paleng samerlap skali? Ya, kalo menurut beta mungkin seng berbanding jauh, tapi pasti yang duluan pasti dia pu acuan dari situ to, yang kamuka to. Ya, pasti. Katong ini mungkin su berkurang juga karna dari dong baru dong kasi bicara par katong, pasti katong mengalami hal yang sama deng dong. Sama, iya. Tapi dari dong pung bicara-bicara pasti katong ada kurang-kurang lah. Mungkin pada saat dong itu banya orang, pada saat katong pung jaman mungkin su satu, dua orang, tiga orang, su seng banya kaya dong lai. Karna mungkin ada beberapa anak-anak yang juga punya pola pikir dia su beda lai, su seng sama deng dong banya lai to. Deng beta pung pendapat itu, karna dolo itu mungkin undang-undang balom talalu tegas kapa e to. Karna katong kaka-kaka kompleks itu lebih ke, satu, undang-undang balom tegas, yang kedua tu mungkin balom ada lampu-lampu jalan, internet dan segala macam, dunia masih sadiki primitif. Itu beta waktu remaja-remaja tu beta tau amper sagala hari tu baku tumbu, baku potong di akang Ambon ni tetap ada akang pung carita saja. Tapi kalo ana-ana muda skarang ni, beta lia ana-ana Ambon skarang ni dong nakal tapi su ini, akang nama apa e? Su terorganisir ka bagimana ka, pokonya bagitu. Dong nakal-nakal tapi su bisa maso di hal-hal positif. Nakal tapi dong cari karja, dong nakal tapi dong bisa dapat uang sandiri, seng, pokonya dong seng kalabor-kalabor kaya dolo-dolo lah. Jaman su berubah to, maksudnya tuntutan jaman e. Globalisasi to. Iya. Apalagi skarang kan gadget lebih diutamakan, jadi memang ana-ana pung kesibukan su jarang. Kaya dolo-dolo tu kan mo dapa dong bermain HP di mana? Siang malam pasti bakumpul. Ya kalo skarang mungkin bakumpul lai, tapi su jarang-jarang. Kaya contoh katong-katong ini kan jamang-jamang kan samua pung kesibukan to. Jarang. Jarang. Deng katong taku, katong su bukang taku, iyo taku sih. Lebih ke arah taku kaya bagaimana e? Mo biking kaya dolo-dolo tu, mangale sakarang ni biking. Tetap ujung-ujungnya penjara, maso penjara. Jadi ini saran saja dari Kaka Solusi to. Kalo memang katong pung kaka-kaka tu, kaka-kaka di atas katong yang dolo-dolo katong lia tu bagara sadiki pupak-pupak baku pukul, lia sapa yang jago tuntang-tuntang, kas tunjuk sapa yang jago tu berarti sapa yang baku pukul dia menang tu berarti dia yang paleng jago sudah tu, itu kas tinggal akang sudah. Kasi tinggal par dong dolo-dolo sudah to. Sakarang ini ni nyali yang, kan orang tatua Maluku ni kan dong bilang, katong ni su lahir deng nyali, to. Orang tatua, orang mo itu orang Jawa, orang mana pun itu tu, dong seng lahir deng nyali sama orang Maluku. Karna orang Maluku tu dong su lahir deng nyali, nyali sudah. Hidup su karas dari kecil. Itu satu. Tergantung dari nyali itu tu katong pergunakan akang untuk hal apa. Satu, kalo macam mo iko katong kaka-kaka dolo-dolo, hal-hal yang baku-baku tumbu, buang akang sudah. Jadi katong pake katong pung nyali ni par lebih sukses ke depannya. Itu saja. Katong pung nyali brani ni, katong pake akang tu par hal-hal positif ke depannya tu. Jadi brani tu bukan berarti katong brani baku tumbu, ya. Brani buat, artinya katong jang berpikir hal yang negatif, harus berpikir yang positif. Artinya, contoh sa, misalnya kalo katong mo pi apa, melamar ka apa ka, jang katong, brani ni dalam artian jang katong berpikir takut gagal itu, maksudnya braninya itu harus, katong coba dolo. Nyali. Katong coba dolo, itu. Karna itu, orang Maluku tu kan su dilahirkan dengan nyali, katong pake nyali itu tu par itu, yang tadi kaya kaka Juan bilang. Artinya mental juga harus kuat to. Ya. Itu katong pake tu untuk hal-hal positif. Jadi mo tes-tes polisi ka, mo tes-tes apa begitu. Sebenarnya itu semua tu nyali tu. Nyali, mental apa semua tu. Kalo itu teruji, bisa dobrak. Tong pake akang par itu. Nah, itu sedikit pesan par tamang-tamang dong di malam hari ini. Oke, tamang-tamang, mungkin itu katong pung bicara-bicara singkat saja to, antara beta deng kaka Juan. Kalo tamang-tamang memang rasa tertarik dengan Kaka Solusi, tamang-tamang dong bisa like, komen, dan subscribe di sini, supaya ke depannya lai katong bisa biking video-video yang bisa bermanfaat par tamang-tamang dong di Ambon, di Maluku, terkhususnya di Maluku. Kebetulan juga mendadak, jadi katong bicara apa adanya saja. Oke, tamang-tamang. Oke, tamang-tamang, danke. Salam dari Kaka Solusi.